بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Azul ɣif-wen aytma istma. Merḥba yes-wen i usayes-nnun Tifawt n Wulawen. Asayes nna x d-ittawin yettiskin neɣ ixef issaddan la i ddunit-nneɣ wala i ddin-nneɣ. Taseddit n wass-a ad t-id-nawi xef winna mi da ntsella neɣ d winna mi da nttini ṭṭalaq ṣṣamit. Ad nissin ma id-yyan ṭṭalaq ṣṣamit, nissin ma id-yyan lmacakil nna d-yuǧǧa, lmuckilat d nnataij-ns, in ca Allahu taɛala. Walakin rexwen ad ttabɛem lfaqarat n tseddit, nɛayd in ca Allahu taɛala a ncemmel awal-nneɣ. Nekk d ddux ad ɛic n Grasya. Hada Sidi Ṛebbi lɛwani win uryaz. Ur nniɣ a Sidi ma ɣer-i ṣber i weltma-s Faṭima. Ṭṭalaq ṣṣamit. Aryaz d tmeṭṭut jemɛen-ten ɣir turiqin. Wad maci ula i d-yya. Wad ḍḍarar-ns yuger lmenfaɛa-ns. Riɣ ad issinx mat laḍrar nna imken ad isebbeb ṭṭalaq ṣṣamit i lmujtamaɛ. Aytma istma, da nttissin bi anna ddin n lislam yan ddin nna d-yiwi Mulana subḥanahu wa taɛala ad ax-isṭeɛna ddunit-nneɣ, ad isṭeɛna ddin-nneɣ, ad isṭeɛna lɛalaqa inger lafrad n lmujtamaɛ. Zi lɛalaqat nna mi ica Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yan waddur, yan lqima, yan tizi taxatart, huwa lɛalaqa inger uryaz d tmeṭṭut-ns. Lɛalaqa n yiwel, yan lɛalaqa nna imeqqur ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. I ddin lislam, zzawaj neɣ d iwel, yan ddin ay d-iyya, lɛibada ay d-iyya. Linsan adda yawel tameṭṭut, hatin ssin-nsen da teɛbaden Mulana subḥanahu wa taɛala s lɛalaqa nna hen-ijemɛen. Lihada isemma Ṛebbi ɛezza wa jella, isemma yiwel s الميثاق الغليظ، وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Bimeɛna, azedduy nna izdi Mulana subḥanahu wa taɛala inger uryaz d tmeṭṭut, ɣur-s yan waddur ɣer Mulana ɛezza wa jell. Ṛebbi ɛezza wa jella da ax-ittini bi anna iwel nna ittubnan xef cceṛɛ n Mulana subḥanahu wa taɛala. Iwel nna ɣ llant tirsal n ddin n lislam, da dis i d-igga Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lbaraka, da dis itḥeqqaq lmaḥebba, da dis itḥeqqaq ṛṛeḥma. Da is-ittini Mulana ɛezza wa jella i ctab-ns iɛezzin: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ṛebbi ɛezza wa jella iyya iwel d yan llayt, yan lɛalama n lɛaḍama n Mulana subḥanahu wa taɛala. Kifac da tḥeqqaq lmaḥebba d ssakina d ṛṛeḥma d lmawadda inger uryaz d tmeṭṭut adda myawal. Aya da ax-d-ittaǧǧan yan lusra nna iṭṭɛnan, yan lɛaila nna i da tmɣur icirran aha tuṛebban ṭṭerbiya nna izeddiyen. Walakin adda ur teqqimi taḍfi inger uryaz d tmeṭṭut, wis ay d-iyyan lisbda n uferruɣ n lɛaila. Wis ay d-iyyan lmacakil nna ur iri Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad ilin g yiwel. Allig naɣul da nsɣad, maci ṭṭalaq adda ibḍu uryaz d tmeṭṭut, wa innama iwel ur myiwil. Hatin llan g at taddart, walakin ur illi uzedduy inger-aten, ur illi wawal inger-aten, ur illi taḍfi inger-aten, wad a mi da ntsemma da s-ttinin ṭṭalaq ṣṣamit. Ad nawi lmacakil nna da ax-d-ittaǧǧa ṭṭalaq-ad ṣṣamit, neɣ d lmacakil-ad nna illan ger uryaz d tmeṭṭut, bar as naf lḥell in ca Allahu taɛala. Walakin rexwen ad tannayem lmeched ttemtili-ad, nɛayd ɣur-wen in ca Allahu taɛala. Ad ncemmel awal. Maci ɣir ma dik tzerb tizi n twuri, meɛna tsul ur tiwiḍ. Sɣawen. Aten dixed alux ultma Faṭima. Alux tamukrist nna ɣer sillan gersen, kulu gersen. Hada, Sidi Ṛebbi, lɛwaniwin n uryaz. Ur nnix as dima ɣir iṣber i tmac Faṭima. Awd dagi ǧ deg-sen ur iwhin. Kul-nsen kif kif. Teqqim deg-s terbat-nsen. Tati yeɣran iḍelli. Ala tru imeṭṭa. Yah. Awd nekk wellah ar digi tɣima tinna n terbat tigellint. Tuxu, tbark Allah. Terra lbal ɣas ɣer tiɣri-ns. Ur trewwes akk awd yuk zzig-sen. Mara minx. Lakin teqqim deg icaygan. Terbat-nneɣ din la teɣra mliḥ. Ur da tt-issin s watig i yefrax ɣas wenna ur ten-yirun. Iwa uhu. Ur id ddix ku tifawt ar ittcetti deg wawal-ad. Ad ur digi tqellaq. Ya, nekkini ad ak-in ur am-tt-iniɣ ḥma ad tqelleqt zigi. Tufitin wasaɣ aṣlan ur rziɣ ḥma ad awlex. Ha, aṣlan ad am-iniɣ. Nekk ad ddux ad ɛiɣ kra-sen. Iwa ad aten ihdu Ṛebbi. Aten 15 n useggas n yiwel ur tuhin, s tidt. Maca neqqar tceqqa u tmac. Awd kunni irgzen ɣas da txit ir mimi qtfeɣ tiṭ ixfawn nnun. Sella ad am-iniɣ. Nekni awal d ur xemmer sisntg. Nekni d ɛruq argaz ag ssiwel xa yad ddiɣ. Kemmini temsawalt akked ultma. Waxa. Ɣas ddu ckin temsawal d uryaz. Ay ad zayd xima ad as-ɣerx i Faṭima d annix ma yella kkin. Maca lɣir ma s-sbḍit ul. Ala sen-xkem. Ɛdil-as awal. Iwa sidi xf wudem n tnna n terbat. Wellah tḥawal xti s ur tekka leɛqel-ns. D uṣeddiq s nwel tɣenna n twuri tizi n saya. Iwa tur igi xti, xti ɣir d mtiḥ iyana. Ssenx mag nna. Iwa. Ɛdil-as awal. Ay ddiɣ. Merḥba. Lmeched nna nannay, nḥawel ad nsbayen lmuckil n mi da nettini ṭṭalaq ṣṣamit. Lḥeqqac nekni g ddin n lislam nessen ṭṭalaq hiya ad imyallaf uryaz d tmeṭṭuṭ-ns. Ur iqqimi rribaṭ n zzawaj, ur iqqimi uzedduy n zzawaj, wa ay d-yan ṭṭalaq i ddin n lislam. Walakin ɣu la nettsella i yan beṭṭu nna ur iyan beṭṭu. Ṭṭalaq nna ur iyan ṭṭalaq. Sin midden sul la myawaln, isul izdi-hen lmitaq lɣaliḍ n zzawaj. Walakin ur tekkaw diyal lɛalaqa ingr-aten. Tebbi lɛalaqa zzewjiya inger uryaz d tmeṭṭuṭ, ɛicen g yat taddart, ami ur igi aryaz-ns ula tiya tameṭṭuṭ-ns. Lmuckil axatar, ar ttɛicen ddaw n yat taddart neɣ ddaw n yan ssqef. Ṛebbi سبحانه وتعالى ur iri aya. Ṛebbi عز وجل yenna-yax bi anna lɛalaqa-nna yejmaɛen tameṭṭut, hati lɛalaqa n ddin, lɛalaqa n lɛibada, lmuɛacara zzewjiya-nna yettilin yer uryaz d tmeṭṭut, day-s netteɛbad Mulana عز وجل, am unna nettẓalla, am unna nettaẓum. Wa ay d-iyan iwel n lislam. Iwel nna yettubnan xef cceṛɛ. Iwel nna x-itḥeqqaqen ssakina d lmawadda d ṛṛeḥma. Adday ur d-iddi uryaz ɣer texxamt yaf-d ṛṛaḥt ɣer tmeṭṭuṭ-ns, maci iwel ay d-iya. Adday ur tufi tmeṭṭuṭ ayenna s-iɛejben i taddart n uryaz-ns, ur idd iwel ay d-iya wa. Iwel, isemma-s Ṛebbi عز وجل llibas. Da yettini Mulana سبحانه وتعالى i Lqur'an Lkarim: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Aryaz, aɛban n tmeṭṭut ay d-iya. Netta da yessetter lɛib n tmeṭṭut-ns. Kadalika zzewja, tameṭṭut da ttafa ayenna tra ɣer uryaz-ns. Aryaz-ns ay da t-isetter. Aryaz-ns ay da s-itḥeqqaqen ayenna s-ixeṣṣan. Adday ur illi uyad, hatin ixser ccur i yiwel. Matta yiwel nna d-iḥeqqeq ayenna ira Mulana سبحانه وتعالى, d uryaz ur da yettsawal i tmeṭṭut-ns. Neɣ d mca s isiwel la s-ittsawal xas g udem n yicirran. Ar temsawal xef ccan lmawaḍiɛ nna beɛɛdnin, ur tekki lmaḥebba inyer-aten, ur tekki lhadaya inyer-aten, ur tekki lmuɛacara zzewjiya inyer-aten, wad maci iwel ay d-iya. Wad ḍḍarar-ns yuyer lmenfaɛa-ns. Han icirran imeẓyanen hatin da ttlaḥaḍen, adday ur teḥli lɛalaqa inyer bba-ten d may-ten, da ttannayen, da ttannayen ma ay d-ijran, da ttawin lexbar i ma ay d-ijran. Lmacakil nna ittuqaɛen inyer uryaz d tmeṭṭut ur ixeṣṣa ad ɣzifent. Ixeṣṣa aryaz d tmeṭṭut ad qqimin ad afin lḥell i lmuckil-nsen. Ma xalli yella wyad, ma xalli ur teqqimi taḍfi, ma xalli ur teqqimi lɛalaqa, ur ɣin ad fukkan lmuckil, ad raɛan ayt uxxam-nsen. Awenna nannay i lmeched ttemtili lli yedda uryaz ɣer ultma-s ad iraɛa matta lmuckil nna yellan ger uryaz-ns. Ayad ixeṣṣa ad yili, ḥma-k ad ur nteddu i lɛalaqa zzewjiya, lɛalaqa n yiwel, g yan ubrid nna ur iẓil, nna ur dax issawaḍen xas ɣer lmacakil. Ṭṭalaq ṣṣamit ur illi i ddin n lislam. Illa i lislam iwel n taḍfi d lɛalaqa n taḍfi, ar mec llant lmacakil ur asent-nufi lḥell, iya-d Ṛebbi سبحانه وتعالى beṭṭu, ḥma-k ad ur nzayad i lmacakil ɣer dat. Ḥma-k ad ur nzayad i lmacakil ɣer dat. Ad nawi ma yennan lmuwaṭinin i lmicro-trottoir, nɛid إن شاء الله تعالى ɣur-wen ad ncemmel awal xef lmewḍuɛ-ad, nna mi da nettini ṭṭalaq ṣṣamit. الطلاق الصامت هو أن الزوج والزوجة، argaz d temɣart, da ttɛicen g yat tgemmi. Da ttɛicen g yat tgemmi, walakin yan ur d-isawal d yan. Yeɛni ẓin. Yeɛni ur as-ttnekar ṣṣdaɛ, neɣ da ddun dar leɛdul bac ad as-nisker ṭṭalaq, yeɛni ad ur ibayen. Ṭṭalaq ṣṣamit, hiya aryaz d tmeṭṭut, jemɛen-ten ɣir tiwriqin. Ur ad nerẓmen bac yan iddu s tjegga-ns. Bac ifrxan imeẓẓanen ur ttyacerraden, acku iqder ar ttyacerraden. Yeɛni, ṣafi, yeɛni ra d-uqqant bzzaf n lmacakil da ddnit ad nsaqu deg lmujtamaɛ lḥali. Da tɣers ilint laḍrar silbiya ɣif icirran, ad raɛen beɛda lwalidin-nsen bḍan ingrat-sen, ur da ttili lɛaṭifa, ur da ttili lmawadda n lwalidin. Yeɛni, icirran awd nitni da ɣer-sen ttilin latar ssilbiya s nnit. Matalan, ur d as-d-ittawi lwajibat, u ayḍan lmawadda ittilin ger uryaz d tmeṭṭut ur d as-telli. Rriɛaya n icirran ur telli. Lasbab g naḍar-inu n ṭṭalaq ṣṣamit i da ggudint. Naḍaran lmejmuɛa n, ma tismen, yeɛni, lmacakil d ssiyed ur iɣi as-irẓem i temɣart, acku, yeɛni, ur iɣi a yeṣref mbeɛd ṭṭlaq, ur iɣi a yeṣref, yeɛni, bac neɣ ad itḥemmel lmes'uliya. Ṣafi, yeɛni, da ttɛicen deg tgemmi. Yat lḥajt trat-tina ɣef ṭṭalaq ṣṣamit, huwa ixṣa ur yili. Ixṣa imma ad yili ṭṭalaq ad hennan, neɣ ad mun, acku zzawaj hiya mawadda ger tmeṭṭut netta d uryaz. Tanemmirt ca igan i lmuwaṭinin nna isiwel xef lmewḍuɛ n tseddit-nneɣ, nna igan ṭṭalaq ṣṣamit. Fiɛlan, yan lmuckil nna igan ujdid ɣer lɛaʼilat-nneɣ, ɣer tadderwin-nneɣ. Ur ǧǧin nsella i ṭṭalaq ṣṣamit neɣ d ṭṭalaq lɛaṭifi. Ur ǧǧin nsella yan sin n midden myawal, izdi-hen lmitaq lɣaliḍ, izdi-hen yiwel, walakin ur teqqimi lɛalaqa inger-atsen, ar ttɛicen g yat texxamt, am mi ur myawal. Ayad, leɛjeb ay d-iya, ayad yan lmuckil, leḥqac unna ttɛicnin i lmuckil-a, aha sseɣzifen-t, aha iɛjeb-asen lḥal, hatin ur ddin ɣer yat nnatija nna iẓil, ur ddin ɣas ɣer lmacakil tiyaḍ. Leḥqac Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur iri ad iɛic uryaz d tmeṭṭut-ns i lmacakil, wa innama ira-yasen lmaḥebba inger-atsen, ira-yasen amɛawan inger-atsen, ira-yasen taḍfi inger-atsen. Adda ur ittuḥeqqiq uyad, ixeṣṣa a neddu ɣer lmuckil, ɣer laṣel n lmuckil, ad as-naf lḥel. Maci a nɛic nebḍu, ur nemtafaq, walakin nɛic g yat texxamt, ḥma-k a nraɛa lmeṣlaḥa n icirran-nneɣ. Lmeṣlaḥa n icirran hiya ad tili taḍfi n uryaz d tmeṭṭut. Wad ay d-igan lmeṣlaḥa. Wad ay d-igan iwel nna ɣa d-yawin yat nnatija, nna ɣa d-yawin yitt n timar, nna ɣa d-yawin yitt n leḥwayeǧ nna ẓillin, nna ɣa ibnun lmujtamaɛ-nneɣ. Iweqqeɛ yan wass lmuckil i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d tewtmin-nnes Ɛaica d Ḥefṣa, izri-hent Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, unna mi da nettini l-ila, bimeɛna ur da tent-ittɛacar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayad iweqqeɛ i texxamt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iwa ur inni nekk nnbi ay yiɣ, nekk axatar ay yiɣ, ad xezneɣ lmuckil-inu, ad ur i-ittawi awd yuk lexbar, wa innama inna-as i tmeṭṭut-nnes Ɛaica: Ma yad am-ittbayan ad iḥcem inger-atneɣ? Tenna-yas: Bba, Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq raḍiya Llahu ɛanhu. Iddu Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣer aḍeggal, Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq, iɛawed-as lmuckil, iḥuf-d Abu Bakr ira ad iwet yelli-s. Tɛayd mmat-nneɣ Ɛaica ar txezzen ḍart n tadawt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad ur tt-ikkat bba-s. Aryaz nna mi weqqɛent lmacakil inger-as d-is, iɛayd netta ar ɣif-s iddafaɛ. Ayad ay d-igan iwel nna iḥeqqan. Iwel, labudda ad weqqɛent lmacakil. Walakin ur ixeṣṣa a nzayed i lmuckil ɣer lmuckil. Ur ixeṣṣa a nfest xef lmuckil ar id-s nettɛic. Leḥqac da d-ittaru lmacakil wiyaḍ. Ur da ittɣima xas yan lmuckil ay d-iga, wa innama da ittzayad, da ittɛeddu, da ittzayad lmuckil, da ittemɣur, iɛayd ar isexṣar iwel nna ira Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad ittubnu ɣef lmaḥebba d lmawedda d ṛṛeḥmet nna iga Mawlana subḥanahu wa taɛala inger uryaz d tmeṭṭut-nnes. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Lmawedda d ṛṛeḥma ay d-ittakan taḍfi i yiwel. Adda ur illi uyad, hatin ca ur illi, ixeṣṣa a nqelleb i lḥel. Mec ur t-nufi inger-ax, mec ur t-yufi uryaz d tmeṭṭut-nnes, ma fiha bas ad raɛan ca n yuk nna ɣa sen-ifukka lmuckil, am unna iga Sidna Rasulu Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad nraɛa ca n iseqsiten n lmuwaṭinin nna d-iddan i lmicro-trottoir, nɛayd ɣur-wen in ca Llahu taɛala. Dar-i yan ssual i lɛulama: ma igan lmawqif n ddin lislami ɣ ṭṭalaq ṣṣamit? Riɣ ad issinɣ mata laḍrar nna iqder ad isebbeb ṭṭalaq ṣṣamit ɣif lmujtamaɛ. Mani mkn ra a nḥedda zi lmacakil-i da ittilin ger uryaz d tmeṭṭut, walakin ur da ten-d-isbayan i lmujtamaɛ? Mani mkn da ra ten-di nɛalj? Ssual-inu i lɛulama, riɣ ad issinɣ is llant ca n nnaṣaʼiḥ diniya nna imkn a tent-ɣin medden-a da ittmaṛasn ṭṭalaq ṣṣamit. Tanemmirt ca igan i lmuwaṭinin nna d-iwin iseqsiten-a, nna d-iddan i lmewḍuɛ-nneɣ, nna mi da nettini ṭṭalaq ṣṣamit neɣ d ṭṭalaq lɛaṭifi. Da yettini yan useqsi: ma ay d-inna, neɣ ma ay da yettini ddin n lislam i lmuckil n ṭṭalaq ṣṣamit? Da as-nettini bi anna ṭṭalaq ṣṣamit neɣ d am unna da nettini ur illi i ddin-nneɣ. Wad yan lmuckil ujdid ay d-iga, idda-d zi legnus wiyaḍ nna ur illin neɣ d nna ur iddin ɣef ddin n lislam. Midden ḍnin nna ittɛicn inna dayem myawal, mec ur mtafaqn inger-atsen, ar ittɛicn i taddart, g yat taddart, walakin tebbi lɛalaqa. Wid ɣer iwel n yitt n midden ḍnin, amma ddin n lislam, ur ɣur-x illi nekni yiwel-ad. Illa ɣur-x yiwel n taḍfi. Illa ɣur-x yiwel nna ijmaɛ uryaz d tmeṭṭuṭ xef ddin n lislam, xef umɛawan, xef ubennuy n lusra, ad bnun lusra, ad ṛebban icirran, ad ssufɣen yan tterrika nna iẓil, nna ɣa ibnun lmujtamaɛ, ad jemɛen xef lxir, maci ad jemɛen xef unna ur iẓil. Ddin n lislam ur ɣur-x illi nekni ṭṭalaq ṣṣamit. Illa ṭṭalaq, adda ur imsefham uryaz d tmeṭṭuṭ, da beṭṭun, da hen-ibeṭṭu lqaḍi, da teddun ɣer lmeḥkama, bḍun. Wad ay d-yan ṭṭalaq. Neɣ d ad qqimin myawal xef ssunt n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Aseqsi wis sin, da yettini ma ttan nnaṣa'iḥ nna itqeddam ddin ad ur ntaweḍ lmuckil-ad? Rubbama nnix can iwaliwen i lmajal-ad, nnix bi anna ddin n lislam ixeṣṣa ad nisin bi anna linsan adday ira ad yawel, ha-t-in da ikeččem yan lɛalaqa n ddin n lɛibada inger-as d tmeṭṭuṭ-nnes. Mec nessen nnuqṭa-yad, ha idda yiwel, إن شاء الله, ad issili lmenfaɛa. Adday nisin bi anna ha-t-in adday myawal yan sin, adday izdi uryaz d tmeṭṭuṭ s lmitaq lɣaliḍ, ha-t-in da ttaɛbaden Ṛebbi سبحانه وتعالى s lɛalaqa-nsen. Nnatija, da sen-ittakka Ṛebbi سبحانه وتعالى taḍfi g yiwel-nsen, da sen-ittakka المحبة والسكينة والطمأنينة, da tɛayad tmeṭṭuṭ ur da thenna xas mec hannay aryaz-ns, da tɛayad uryaz ur da ithenna xas mec ikcem ɣer tmeṭṭuṭ-ns, da itcemmal Mulana سبحانه وتعالى xef yiwel-nna, ic d yitn icirran n aṣleḥnin. Adday nisin s lefḍel n yiwel nna itubnan xef ccerɛ n Mulana سبحانه وتعالى. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Zi lɛalamat nna isbayan bi anna Ṛebbi سبحانه وتعالى imeqqur, huwa iya lmaḥebba inger uryaz d tmeṭṭuṭ, cin-d nnatija n ssakina d ṛṛeḥma, cin-d yan yirw nna ittuṛebban xef ddin n lislam nna iṭṭaɛnan. Aseqsi wis crad, da yettini bab-ns ma ay d-yan laḍrar nna ɣa d-ittajja lmuckil-ad nna mi nettini ṭṭalaq ṣṣamit? Ṭṭalaq ṣṣamit, kulci xas lmacakil ay d-iya. Da nreggel ar ntemɛayac d lmuckil, maci ar ntafa lḥell i lmuckil. Maci da ntqellab ad nekkes lmuckil, wa innama da yid-s ntemɛacar, walakin ayad maci lḥell ay d-iya. Max? Laḥeqqac da ntannay bi anna sin nna bḍanin, waxxa myawal, walakin bḍan, da ttannayn midden ḍnin lɛalaqa-nsen. Zeg irw-nsen, zi icirran imeẓyan da ttlaḥaḍen bi annahu ur teqqimi taḍfi inger bba-tsen d mayt-sen. Idda-d kan useqsi i lFacebook, da yettini bab-ns lmuckil n ṭṭalaq ṣṣamit adday iweqqaɛ inger uryaz d tmeṭṭuṭ, id mezyan mec nsekcem yitn midden ḍnin ad fukkan lmuckil? Huwa da ttinix zi nnaṣiḥa, aryaz d tmeṭṭuṭ adday iweqqaɛ lmuckil inger-atsen, ad as-afin nihni s sin lḥell. Adda ur ɛeddin laṭraf wiyaḍ, da tmsefhamen fisaɛ, إن شاء الله. Da ttekksen lmuckil i lɛalaqat-nsen. Adda ur ufin lḥell i lmacakil-nsen, ad ur sseɣzifen lmuckil. Ad raɛan ca n lḥukama, ad raɛan ca n midden n ṣṣalaḥ, nna ɣa asen-ifukkan lmuckil, laḥeqqac, winna mi da nettini ṭṭalaq ṣṣamit, maci lḥell ay d-iya, wa innama lmuckil nna itmɣurn ay d-iya. Iɛayd ad ig ṭṭalaq lḥaqiqi. Iɛayd ad ig ṭṭalaq lḥaqiqi. Ṭṭalaq ṣṣamit iya lḥajt nna ur telli i ddin n lislam, ur telli ɣer inselmen, laḥeqqac inselmen nna ittabɛen ddin n lislam, ddin nna isṭaɛnan iwel-nsen, nna isṭaɛnan lɛalaqa inger uryaz d tmeṭṭuṭ. Ad isṭaɛna Ṛebbi lɛalaqat-nnex, isṭaɛna إن شاء الله iwel-nnex, ikkes lmacakil zi lḥayat-nnex, zi tudert-nnex. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Niwḍ ɣer acemmel n tseddit-nnex aytma d yessetma, da awen-ttinix ar yan lmewḍuɛ wayaḍ n yan tseddit tayaḍ, ar dis jjix-awen lman d lehna. Ar awen-ttinix, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.